ଗୁଡ୍ ଆଫ୍ଟରନୁନ୍, ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ସରି କହୁଛେଁ ଆଗରୁ ଆଗରୁ, କାରଣ ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ବହୁତ ଲେଟ୍ରେ ପୋଷ୍ଟ କରିଛେଁ, ସେଥିର୍ଲାଗି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସରି କହିଦଉଛେଁ। ତ ଆଜି ଫିର୍ ଗୁଟେ ନ୍ୟୁ ଫ୍ରେଶ୍ ଭ୍ଲଗ୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ୱେଲକମ୍ କରୁଛେଁ। ଆରୁ ଛୋଟିଆଟା ଗୁଟେ ଭ୍ଲଗ୍ ସେୟାର କରୁଛେଁ। ଆଜିଠାରୁ ସାୟଦ ମୁଇଁ 15 ଦିନ ଭିଡ଼ିଓ ବି ନାଇଁ ବନାଏଁ, ଆର୍ ଆପଣମାନଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ କିଛି ବି ସେୟାର ନାଇଁ କରେଁ। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ବି ଆପଣମାନେ କାହିଁ ନାଇଁ ପଲେଇ ଯିବେ ଯେ ଭିଡ଼ିଓ ଆର୍ ପୋଷ୍ଟ ନାଇଁ କରେ ନା ବୋଲିକରି, କାରଣ ଏକ୍ଜାମ୍ ଲାଗି କିନି ମତେ ବିଲକୁଲ ବି ମନ ନାଇଁ ହେବାର୍ ଭିଡ଼ିଓ ପୋଷ୍ଟ କରବାର୍ ଲାଗି। ତ ଇନ କିନି ଆମେ ବାହାରିଥିନୁ ଶିବରାତ୍ର ଦେଖି, ଆରୁ ଝୁନୁ କିନି ରେଡ଼ି ନାଇଁ ହେଇଥିଲା, ତ ତାହାକେ ମୁଇଁ ହେଟା ରାଗୁଥିନି ଆର୍ ହୁରୁ ବି ଥିନି ଯେ ଏନ୍ତା ଲୋକଟେ ବୁଆ ଗୋ ନାଇଁ କହନା, ମାନେ ରେଡ଼ି ତକ୍ ନାଇଁ ହେଇପାରେ। ଆଗରୁ ଆଗରୁ କହିଥିଲେ ବି, ମୁଇଁ କହୁଥିଲି ପରେ ଇଟାକେ ଇ ଜଗିଥିବା ଆର୍ ଗଲା ପରେ ଯେ ରେଡ଼ି ହେବା ବୋଲିକରି, ହେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲିକରି ଯେ କିନି। ତାପରେ ଆମେ ବାହାରି ଗନୁ ଘରୁ। ଆରୁ ଇଟା କିନି ଆମର୍ ଗାଁରୁ ଆସ୍ନୁ ଏବେକା, ଆରୁ ଏବେ ଏଖା ବାହାରିଲୁ ଆମେ ଟିଟଲାଗଡ଼ ଯିବାର୍ ଲାଗି। ତ ଅଂଶିକା କହୁଛେ ପଛେ ବସ୍ମି, ଆୟୁ କହୁଛେ ଆଗେ ବସ୍ମି, ତାକର୍ ତ ଗୁଟେ ସବୁବେଲେ କି ସବୁବେଲେ ଥିସି ଏଖା। ତ ଆମେ ଯେନ୍ତା ପହଞ୍ଚିନୁ କିନି, ପୁରା ମାନେ ଗାଡ଼ି ପହଲାରୁ ହିଁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ଥିଲା, ଜାନିଛ କିନି। ତ ଆୟୁ ଅନସି ଯେତେବେଲେ ଦେଖିଲେ କିନି, ସେମାନଙ୍କର ଆର୍ ମନ୍ ଛନ୍ ଛନ୍ ମାନସି ବୋଲଛ। ତ ଆମେ କହିଲୁ ବିଲକୁଲ ନାଇଁ, ଗାଡ଼ି ମଟର ଘିନାଘୁନି ବିଲକୁଲ ସିଷ୍ଟମ୍ ନାଇଁ ନା, ଯାହା ବୁଲବାର୍ ଅଛେ, ଖାଇବାର୍ ଅଛେ, ଖାଇ ଖୁଆ କରି ବୁଲି ବୁଲା କରି ଯିମା ପଛେ, ଆର୍ କିଛି ଘିନାଘୁନି କରନେ ଆର୍ ମୁଇଁ ବୁହି ପାରେ ନେ ବେନି। ତାପରେ କିନି ଆମେ ଗନୁ ଆରୁ ପାର୍କକେ ଯେନ୍ତା ଦେଖଲା କିନି ଅଂଶିକା, ମୁଇଁ ପାର୍କ ଯିମି ବେଲା, ଆରୁ ପାର୍କର ସାମନାରେ ହିଁ ଆରମ୍ଭ କଲା ସେ। ତ ତାପରେ କିନି ଆମେ ଚାଲ ହେଲେ ଯିମା ଆର୍ କେନ୍ତା କର୍ମା ବେନୁ। ଆର୍ ପଲେଇ ଗନୁ ପାର୍କ ଭିତର୍। ନାଇଁ ହେଲେ ଯିବାର୍ ବିଲକୁଲ ମନ୍ ନାଇଁ ଥିଲା ଆମକେ, ଆଜ୍ ପାହାଡ଼ ଚଢ଼ବାର୍ ମନ୍ ଥିଲା। ତ ଇ ଦୁଇଟା ପାର୍କ ଦେଖିଲେ ଆରୁ ରହେଲେ ନା ବୋଲଛ କାଏଁ। ତାପରେ କିନି ଆମେ ଇନ ଫଟୋ ସୁଟ୍ ହେନୁ ଦୁଇ ଚାରିଟା ପାଞ୍ଚଟା ବାଗି, ଆର୍ ରିଲ୍ସ ଗୁଟେ ଯୁଡ଼େ ବନାଲୁ। ମୁଇଁ ଆଜ୍ ଭାବିଥିନି ପାହାଡ଼ ଉପରେ ଚଘମି, ଫଟୋ ଏନ୍ତା ହେମି, ହେନ୍ତା ହେମି, ମାନେ କାଣା କାଣା ଭାବିଥିନି, ଆର୍ ଭାବିଥିଲା ବାଗି କିଛି ହେସି ବୋଲଛ, ଆଏଜ୍ ତକ୍ କେବେ ନି ହେବାର୍ ତାଲ୍। ତ ବସ୍ ଇନ ଦୁଇ ଚାରିଟା ଫଟୋ ଘିଚି ହେଲୁ, ଆର୍ ବହୁତ କମ୍ ଲୋକ୍ ଆଇସଛନ୍ ବୋଲ ତ, କାରଣ ଇଟା ଲାଷ୍ଟ ହେଇ ଆସଲା ନା, ଆରୁ ଗୁଟେ ଦିନରେ ସରିଯିବା। ଇଟା ଆଜ୍ ଏଖା ଲାଷ୍ଟ ଥିଲା, କାଲକେ ସକାଲେ ହିଁ ନାମ ଛାଡ଼ବେ, ଯେନ୍ଟା କି 5 ଦିନ କି 7 ଦିନ ତକ୍ ଚାଲିଥିସି। ଆର୍ ଇନ କିନି ଆମେ ତାପରେ, ଦୁଲି ଝୁଲୁଥିଲା ଆୟୁ, ଆର୍ ମତେ ବି ଝୁଲବାର୍ ମନ୍ ହେଲା। ତାପରେ କିନି ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ଝୁଲଲି କିନି, କାଣା କହେମି, ଆରୁ ମୁଇଁ ତ ପୁରା ମାନେ ଡରର୍ ମାଡ଼େ ପୁରା କେନ୍ତା ହେଇଗଲି ଜାନିଛ। ତ ମତେ କିନି ଆକ୍ଚୁଆଲି ବହୁତ ଡର୍ ଲାଗୁଥିଲା, ଜାନିଛ କିନି। ଯେତେବେଲେ ଝୁନୁ ଝୁଲେଇ ଦେଲା ମତେ କିନି, ମତେ ଏନ୍ତା ବତରେ ଡର୍ ଲାଗୁଥିଲା କିନି, ପହଲା ତ ହସୁଥିନି ଜାନିଛ, ହସି ହସି ଫେର୍ ତାହାକେ ଗୁଏଲ୍ ବି ଦଉଥିନି, ଏ କାଁ ହଉଛୁ, ମତେ ଏନ୍ତା କାଁ ଝୁଲଉଛୁ ବୋଲିକରି, କାରଣ ମୁଇଁ ରାଗ୍ ତ ହେଇ ନି ପାରେ, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଭିତରେ ଆର୍ ରାଗ୍ ହେଇକରି ରଡ଼ି କରି ଥୋଡ଼ି କହିପାରମି। ତ ହସି ହସି କରି ଏଖା ତାହାକେ ଗୁଏଲ୍ ଦଉଥିଲି ମୁଇଁ, ତ ନାଇଁ ଝୁଲା ମତେ ଏନ୍ତା କରି, ମତେ ଡର୍ ଲାଗୁଛେ ବୋଲିକରି। ତ ସେ ଆର୍ ଟିକେ ଟିକେ, ଆର୍ ଟିକେ ଟିକେ ଜୋର୍ ଜୋର୍ ସେ ଝୁଲେଇ ଦଉଥିଲା। ଆର୍ ମତେ ଯେ ଇଆଡ଼େ ଡରର୍ ମାଡ଼େ କିନି ମୁଇଁ ପୁରା ଧରି ପକେଇଥିନି ଚକ୍ ଚକ୍ନି, ଭେଲ୍ ସଲରି ଯିମି, ଭେଲ୍ ହିଟି ପଡ଼ମି ବୋଲିକରି। ତ ମତେ ବହୁତ ଡର୍ ଲାଗ୍ସି ଆକ୍ଚୁଆଲି। ତ ଆଘ ଡର୍ ନାଇଁ ଲାଗୁଥିଲା, ଏବେ ମତେ ଡର୍ ଲାଗ୍ସି। ଏବେ ତ ସବୁ ଜିନିଷ୍କେ ମୁଇଁ ଡରସି। ଆଗ ତ ମୁଇଁ ଦେବତା ଭୂତ୍କେ ତକ୍ ନାଇଁ ଡରୁଥିଲି, ଜାନିଛ, ମୁଇଁ ହେତେ ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ଥିଲି, ଲେକିନ୍ ଏବେ କାଁ କରବ। ତାପରେ କିନି ଆମେ ଇନ ସବୁଆଡ଼େ କିନ୍ଦ୍ରିନୁ, ଆରୁ ମୋର୍ ଅଂଶିକା କିନି ଇନ ଯେତେଟା ଝୁଲା ଅଛେ, ଝୁଲା ଛାଡ଼ି କରି ଯାହା ବି ଏକ୍ସରସାଇଜ୍ କରବାର୍ ମସିନ୍ ମାନେ ଅଛେ, ସବୁଥି ମୋର୍ ଅଂଶିକା ଆର୍ ଆୟୁ ପୁରା ଚଢ଼ି ପକଉଥିଲେ, ଜାନିଛ କିନି। ସେ ନାଇଁ ପାରବାଟା ମନକେ ବି ଯାଇକରି ଇଥି ଘାଏ, ହେତି ଘାଏ, ହେତି ଘାଏ, କାଣା କାଣା କରୁଛନ୍ ଦେଖୁଛ କିନି ଦୁଇ ଲୋକର୍ ହରକତ୍। ଲାଷ୍ଟରେ କିନି ଅଂଶିକା କହେଲା, ମୁଇଁ ଇଟା ବସଲେ ଯାଇକରି ଯିମି, ନାଇଁ ହେଲେ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଯାଏ। ତ ଆମେ କିନି ଭୋକ୍ ଲାଗିଥିଲା ନା, ତ ଯିମା ଚାଲ ଖାଏମା ବୋଲଥିନୁ। ତ ଇନ ସବୁ ଲୋକ୍ ଫଟୋ ଘିଚି ହଉଥିଲେ, ଇସ୍ କେତେ ମଜା କରୁଥିଲେ ରେ। ଆମେ ଖାଲି ଅଛୁଁ ଯେ ଇନ କିନି ହେଟା ଗୋଟେ ଲାଜେ ଲାଜେ ହିଁ ବୁଲୁଥିସି, ଖାଲି ସବୁ ବାଟେ ଖାଲି ଲାଜେ ଲାଜେ ହଉଥିବା। ତ ଆମେ ହେନ୍ତା ଟାଇମ୍ରେ ଆସ୍ନୁ। ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆମେ ଭାବିଥିନୁ ହେନୁ 1 ବଜେ ବାହାରିମୁ, ଲେକିନ୍ ଆମେ ସେନୁ ବାହାରିଛୁଁ 3 ବଜେ, ଜାନିଛ କିନି, ଆରୁ ଇନକେ ପୁହଞ୍ଚିଛୁଁ 5 ବଜେ। ତ କାଣା କି ଆମେ ଆଲୁକେ ଖେଲମୁ ଆର୍ ଆଲୁକେ ବୁଲମୁ ହେ। ତ ତାପରେ ଭିତରକେ ଯେତେବେଲେ ପଶଲୁ କିନି, ଟିକେ ଟିକେ ଅନ୍ଧାର ହେଇ ବସିଥିଲା ନା, ଆରୁ ଆମେ କିନି ମନ୍ଦିରକେ ବି ଘାଏ ଦର୍ଶନ କରି ଯିମୁ। ତ ମନ୍ ଅଛେ ବୋଲ ତ, ହେତିର୍ଲାଗି ଦର୍ଶନ କରି ଯିମା ବୋଲଛେଁ। ତ ଚାଲନ୍ ଫେର୍ ଯିମା, ଦର୍ଶନ କର୍ମା। ଆରୁ ଇନ କିନି ଇଟା ସବୁ ପୁରା ଜିନିଷ୍ ପତର୍ ଯେନ୍ତା ବସେଇଛେ କିନି, ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଯେତେବେଲେ ଘିନି ବସ୍ବ ବେଲେ କିନି ଲାଖ୍ ଟଙ୍କା ବି କମ୍ ପଡ଼ିଯିବା। ଲେକିନ୍ ସବୁ ଜିନିଷ୍ କିନି ମତେ, ଆଜି ଲାଷ୍ଟ ଥିଲା ନା କିନି, କାଲ୍କେ ସକାଲେ ତ ମୀନା ବଜାର, ପ୍ରହରୀ ସରିଯିବା। ତ ତାପରେ କିନି ଲୋକ୍ ହେତେ ନାଇଁ ଆସନ୍ ନା, ତ ସବୁ ଜିନିଷ୍ କିନି ଶସ୍ତା ହେଇଛେ। ତ ଲାଷ୍ଟକେ ଦେଖାମି କାଣା କାଣା ସବୁ ମୁଇଁ ନେମି। ତ ଇନ କିନି ଇଟା ହଉଛେ ଉପର୍, ମାନେ ଯେନ୍ଟା କି ମନ୍ଦିରର ଗେଟ୍ ଉପରକେ ଯିବାର୍ ଲାଗି। ତ ଆମେ ଲାଇନ୍ରେ ଲମ୍ବିଥିନୁ, ଆମର୍ ପଛେ କିନି ବହୁତ ଭିଡ଼୍ ହେଲେ ଜାନିଛ, ଆମେ ଆସ୍ବାର୍ ତକ୍ ବି ଟିକେ କମ୍ ଭିଡ଼୍ ଥିଲେ। ତାପରେ ଆମେ କିନି ଇନ ଦର୍ଶନ କଲୁଁ ଆରୁ ମହାପ୍ରଭୁର ଦର୍ଶନ କଲୁଁ। ତାପରେ ସବକେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଭଲ୍ କରି ରଖିଥାଉ ଭଗବାନ, ଆରୁ କେବେ ଦୁଃଖ କଷ୍ଟ ନାଇଁ ଦଉ ନିଏ, ଆର୍ ଏକ୍ଜାମ୍ରେ ମତେ ପାସ୍ କରେଇ ଦଉ। ତ ତାପରେ ଆମେ ଦର୍ଶନ ହେଇଗଲା। ତ ହେନ୍ତା ତ ନାଇଁ ସେ ଯେ ଭଗବାନ ଆମକେ ପାସ୍ କରେଇଦେବା ବୋଲ, ତ ହେନ୍ତା ନାଇଁ ସେ। ଆମେ ଯେତେ ପଢ଼ିଥିମା, ଲେଖିଥିମା, ସେ ହିସାବରେ ଏଖା। ଆର୍ ଭଗବାନ ଉପରେ ରାଗ ଦେଖାଲେ କାଣା ହେବା? କିଛି ଆମେ ଲେଖି ନାଇଁ ଥିମା ଆର୍ ଭଗବାନ ଆମକେ ସବୁ ଜିନିଷ୍ କରିଦେବା କେଁ? ତ ସେ ଆଡ଼କେ ଦେଖୁଛ କିନି, ଆକାଶ ଦୁଲି ମାନେ ଦେଖିକରି ମନ ଲାଗୁଛେ, ବାକି ଆମେ ନାଇଁ ବୁଘୁଁ। ବୁଘମୁ କାଣାକେ କହ? ତ ଇନ ତାପରେ ଇନ କାଣା କାଣା ଆମେ କଥା ହେନୁ, ତାପରେ ନଡ଼ିଆ ଚୁପନୁ, ଖାଇଲୁ। ମୋର୍ କ୍ୟୁଟ୍ଟେ ସବସ୍କ୍ରାଇବର ଜଣେକେ ବି ଭେଟ୍ ପଡ଼ିଥିଲୁ ବୋଲ ତ, ଆସିଥିଲେ, ଏନ୍ତା ଇ ବାଟେ ଦେଖିଥିଲେ, ତ ଆମେ ବି ଭେଟ୍ ପଡ଼ିଗନୁ। ତାପରେ ନଡ଼ିଆ ଚୁପମା, ଖାଏମା। ଆରୁ ଦେବ୍ କିନି କାଣା ମାଙ୍ଗଲା ବେଲେ, ତ ମୁଇଁ କହେଲି ଯେ କିନି ମୁଇଁ ଜାଣା ବି ମାଙ୍ଗନି, ବାକି ତମକେ ନି ମାଙ୍ଗି। ବେଲା କି ଝୁନୁ ବୋଲଛି କିନି ଯେ ତମକେ କାଏଁ ଯେ ମାଙ୍ଗତା, ସେ ଜାଣା ବି ମାଗିଛେ ତ। ହେଲା କି କିନି ମୁଇଁ ଏକ୍ଜାମ୍ର ବାବଦରେ ମାଗିଛେଁ ବେନି। ତ ତାପରେ କି ନଡ଼ିଆକେ ଫିକି ଦଉଥିଲେ ନା, ଜାନିଛ, ରାଗ ହେଇକରି। ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ମୋବାଇଲ ବନ୍ଦ କନି ଆର୍ ଚପକ ନଡ଼ିଆକେ ଜୁରି ପକାଲି, ଜାନିଛ। ତ ମାନେ ମୋର୍ନୁ ବି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କେଁ ସେଟା ବୋଲିକରି। ତ ହଁ, ମୁଇଁ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଏ ସେଟା, ତ ମୋର୍ନୁ ବି ସେଟା ବହୁତ ଜରୁରୀ ଏ, ତମେ ବହୁତ ଜରୁରୀ ଜିନିଷ୍ ନାଇଁ ସେ ବେନି। ତାପରେ କିନି ଇନ କିନି ମୋର୍ ଫେର୍ ମୋର୍ ସିଷ୍ଟର ଜଣେ ଭେଟ୍ ପଡ଼ିଥିଲେ, ମେଲା ଦେଖି ଆସିଥିଲେ କିନି। ତ ଆପଣମାନେ ତ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖିଥିବେ, ଗଲା ଥର ଯେନ୍ ଆସିଥିଲେ ଆମର୍ ଘରକେ, ତ ଇଟା କିନି ଆସିଥିଲେ ଟିଟଲାଗଡ଼, ତ ଆମେ ବି ଆସିଥିଲୁ ବେଲକେ ଭେଟ୍ ପଡ଼ିଗନୁ। ତାପରେ ଶିବ ମନ୍ଦିର ଯେନ୍ ଉପରେ ନେଇକେ ଏନ୍ତା ଟିକେ ଫଟୋ ଭିଡ଼ିଓ ହେଇଗନୁ। ଆର୍ ଦେବକେ କହିନୁ ଯେ କିନି ଫଟୋ ଫୁଟା ଦିଟା ଘିଚି ଦିଅ, ବେଲକେ ସେ ଫଟୋ ବି ନାଇଁ ଘିଚି ଦେଲେ, ଜାନିଛ? କାଁ କହେବ? ତାପରେ ଆମେ କିନି ସେଲ୍ଫି ଷ୍ଟିକ୍ରେ ଗୁଟେ ଯୁଡ଼େ ଫଟୋ ଘିଚି ହେଲୁ। ଆରୁ ଆମେ ତାପରେ ବାହାରିନୁ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି, କାରଣ ଭୋକ୍ ଲାଗୁଥିଲା ନା ଭାଇ, ଦର୍ଶନ କରି ସାରଲେ ତ ଖାଏମା ବୋଲିଥିନୁ ନା, ନଡ଼ିଆ ବି ଚବେଇ ଦେନୁ ପରେ ହେଥିଲାଗି। ତ ଚାଲନ୍ ଫେର୍ ଯିମା। ଆରୁ ସେ କିନି ଅଂଶିକାକେ ପାଇକରି ପକେଇଛନ୍ ନା ଅଲରେଡ଼ି। ମୁଇଁ କିନି ତାକେ ଉତର ଉତର ବୋଲିକରି କହେଲେ ବି ସେ ମାନେ ନାଇଁ ଯାଇଛେ। ତାପରେ ଇନ ଆସଲା ପରେ କିନି ଆମେ ଖାଇଥିନୁ ଚନା ଚଟପଟି। ମତେ କିନି ଆକ୍ଚୁଆଲି ଘରୁ ହିଁ ଖାଇବାର ମନ ଥିଲା ଯେ ଚନା ଚଟପଟି ମତେ ବହୁତ ପସନ୍ଦ, ଲେକିନ୍ କାଁ କରବ, ଇନ ତ ମୋର୍ ଶଶୁର ଘର୍ ଥି ମିଲେ ନାଇଁ ନା। ତାପରେ ଖାଇଥିନୁ ସେ ପାଖେ ଆଇସ୍କ୍ରିମ୍, କାରଣ ଆଇସ୍କ୍ରିମ୍ ବିକୁଥିଲା, ତ ରାଗଟା ଖାଇ ଦେଇଥିନୁ ବେଲକେ ଆଇସ୍କ୍ରିମ୍ ବି ଖାଇ ଦେଇଥିନୁ। ତାପରେ ଝୁନୁକେ ଏତା କେତେ କହିନି ଯେ, ଦେଖୁଛ, ମୋରଟା ବି ଖାଇଦେସି, କମଟା ବୋଲଛ, ତାରଟା ବି ଖାଇ ଖାଇ କରି ମୋରଟା ବି ଖାଇଦେସି। ତାପରେ ଇନ ଅଂଶିଟା ବେଶୀ ବି ଖାଇଲା, ଆରୁ ମୁଇଁ ବି ଖାଇନି ବୋଲ ତ। ତାପରେ ଇନ ପ୍ରହରୀ ହଉଥିଲା, ଲେଡ଼ିଜ୍ କୀର୍ତ୍ତନ ଚାଲିଥିଲା, ଟିକେ ବାକି ଆମେ ଦେଖିଲୁ, ଆରୁ କେନ୍ତା ମସ୍ତ ସଜା ହେଇଛେ ନେ। ତାପରେ କିନି ଆମେ ଖାଇନୁ ଦୋସା। ତାପରେ ଦୋସା ଖାଇଲା ପରେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆମର ପେଟ୍ ଫୁଲ୍ ହେଇଯାଇଥିଲା, ମାନେ ଭର୍ତ୍ତି ହେଇଯାଇଥିଲା ପେଟ୍ଟା। ତ ପତା ନାଇଁ ଆର୍ କାଣା କାଣା ଖାଏମା ଯେ। ଚନା ଚଟପଟି ବି ମୁଇଁ କିନି ଦୁଇ ଲୋକଟା ଛଡ଼େଇ ଛଡ଼େଇ କରି ଖାଇଥିଲି। ଆରୁ ସେ ଆଡ଼େ ଅଂଶିକା, ଆୟୁ ବି ଦୁଇଟା ବି ଖାଇ ପକେଇଥିଲେ ବୋଲ ତ ଦୋସା, ଆରୁ ସମସ୍ତେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଦୋସା ଖାଇଥିଲୁ। ତାପରେ ଟିକେ ବାକି ଇନ ବୁଲଲୁ, ବୁଲି କରି କିନି ଯିମା ଏବେ ସପିଂ କର୍ମା, କାଣା କାଣା ବସିଛେ ଦେଖମା। ତ ପହଲା ନଜର ତ ମୋର୍ ଯାଏସି ଚୁଡ଼ି ଉପରେ, ଲେକିନ୍ ମୁଇଁ ଘିନ୍ମି ବୋଲଛେ, ଖାଲି ମୁଇଁ ଦେଖ୍ସି ଖାଲି ଆର୍ ଭାଗି ଆଏସି, ଆରୁ ଘିନ୍ବାର୍ ମୋର୍ ହିମ୍ମତ ନାଇଁ ହୁଏ। ବାକି କେଡ଼େ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ ନା, ମତେ ମନ୍ ଥିଲା, ବାକି କାଁ କରମୁ? ମୁଇଁ କିନି ଆଜ୍ ଏତେ ମାନେ କଞ୍ଜୁସ୍ କିନି, ମାନେ 3000 ଟଙ୍କା ଘରେ ରଖିଦେଇକି 600 ଟଙ୍କାଟେ ଧରିକରି ଯାଇଥିନି ମୁଇଁ କାଣା ଘିନ୍ମି ବୋଲିକରି। ଲେକିନ୍ ମେଲା ଦେଖି ଯିବାର୍, ଘରେ ପଇସା ଛାଡ଼ି କରି ଯିବ ବେଲେ ଆର୍ କାଣା ଘିନ୍ମି ବୋଲିକରି ଭାବବ ବେଲେ ଥୋଡ଼ି ହେବା ବୋଲଛ। ମୋର୍ ହେଇଟା ହିଁ ହେସି ସବୁଥର, ଜାନିଛ? ପଇସା ଧରିକି ଯାଇଥିଲେ କିଛି ଆନ୍ମିନି, ଆରୁ ଯେତେବେଲେ ପଇସା ନେଇ କରି ନାଇଁ ଯିମି ସେଟା ସେତେବେଲେ କିନି ମତେ ଦୁନିଆ ଯାକର୍ ଜିନିଷ୍ ମନ୍ ଲାଗୁଥିବା। ତାପରେ ଇନ କିନି ମୁଇଁ ଘିନିଥିନି କାନର୍, ଯେନ୍ଟା କି ମୁଇଁ 30 30 ଟଙ୍କା ଦେଇଥିନି, ତିନ୍ଟାକେ 100 ଟଙ୍କା ଦେଇ 10 ଟଙ୍କା ଫିରେଇ ଦେଇଥିଲେ ବୋଲ ତ। ଯଦି ମୁଇଁ କାହିଁ ମେଲା ଦେଖି ଯାଇଛେଁ ଆର୍ ମୁଇଁ କାନର୍ ନାଇଁ ଆନ୍ମି, ହେନ୍ତା ତ ହେଇ ନାଇଁ ପାରେ, କାରଣ ମୋର୍ କମଜୋରି ଏ ସେଟା। ଆର୍ ମୁଇଁ କାନର୍ଟା ପ୍ରତି କିନି ମୋର୍ କମଜୋରି ବହୁତ ଅଛେ। ତ ମୁଇଁ ଯାହେଁ ବି ଯାଏସି, ମୋର୍ ପାଖେ ଏତ୍କି ସାରା କାନର୍ଟା ଥିସି, ମାତ୍ର ଫିର୍ ବି ମୁଇଁ କାନର୍ଟା ଆନ୍ସି। ହେନ୍ତା ଯେ ମୁଇଁ ଆନ୍ସି, ଲେକିନ୍ ପିନ୍ଧେ ନାଇଁ। ପିନ୍ଧସି କେବେ ଦେଖିଛନ୍? ମୁଇଁ ଖାଲି ହେଇ ଗୁଟେ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ଟା ଲଗେଇ ଦେଇଥିମି, ଆର୍ କାହିଁ ଗଲେ ବି ହେଇଟା, ହେଇଟା, ହେଇଟା ଏକା ପିନ୍ଧି କରି ଯାଉଥିମି, ଜାନିଛ? ତ ତାପରେ କିନି କାନର୍ ଘିନ୍ନି, କାନର୍ ଘିନି ସାରିଲା ପରେ କିନି ତାପରେ ଆର୍ ଟିକେ ଟହଲିମା ଆର୍ ଭିତରକେ ଟିକେ ଯିମା, କାଣା ଅଛି ଯେ। ଦେବ୍ ମୁଇଁ ଗଲା ଥର ଆସିଥିନୁ ଯେ ବାକି ସବୁଆଡ଼େ ବୁଲିଥିନୁ। ଏକ୍ଜାମ୍ 4 ତାରିଖ ଦିନ ଯଦି ସରବା ବେଲେ କିନି ଇଟା ଆର୍ ଘେ ଆସ୍ମା ବୋଲିକରି ଭାବିଥିଲୁ, ବାକି ଆସ୍ନୁ ନି ଆସ୍ନୁ ସେଟା ତ ପଛର କଥା। ଇ ଭିଡ଼ିଓ ତ ପହଲା ଦେଖି ସାରନ୍, ହେ କିନି? ତ କେଡ଼େ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦରଟା ଥିଲା, ତ ମୁଇଁ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ଟା ନେଲି ବୋଲ ତ, ବଡ଼ ସାଇଜ୍ର କାନଟା କିଏ ନେବା କହ? ତାପରେ କିନି ଆମେ ଆସ୍ନୁ ବେଗ୍ ଦୁକାନ, ମାନେ ଭେଣ୍ଟି, ଏତେ ସାରା ସାମାନ ଦୁନିଆ ଭରର ଥିଲା କିନି। ତାପରେ କିନି ଇନ କିନି ମୁଇଁ ବି ଗୁଟେ ରଙ୍ଗେ ହାତ୍ ଧୁଇ ପକାନି ହାତ୍, ଆର୍ କାଁ କରବ କହ? 200 ଟଙ୍କା ଦେଇକରି ଗୁଟେ ଘିନି ପକେଇଛେଁ। ଲାଷ୍ଟରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖାମି, ମାନେ ଏଡ଼େ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦରଟା, ମାନେ ଏତେ ଶସ୍ତା ଶସ୍ତାରେ ମିଲୁଥିଲା, କାରଣ କାଲକେ ଲାଷ୍ଟରେ ତ ସରିଯିବା ବେଲେ ଆର୍ କିଏ ଘିନବା କହ? ହେଥିଲାଗି ଲୋକମାନେ ଦେଇ ଦଉଥିଲେ ଶସ୍ତା ଶସ୍ତା ଥି। ତ ଚାଲନ୍ ଫିର୍ ଦେଖାମି ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବି, ଲାଷ୍ଟ ଦେଖାମି ବୋଲ ତ କେନ୍ଟା ଘିନିଛେଁ। ଭଲସେ କରି ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ କରି ନାଇଁ ପାରେ, କାରଣ ମୁଇଁ ସେଲ୍ଫି ଷ୍ଟିକ୍ ନାଇଁ ନେଇଥିଲି ହେଥିଲାଗି। ତ ଇନ ଇଟା ଥାଲିମାନେ ଥିଲା, ଇଟା କିନି ସବୁ 50 ଟଙ୍କା, ଯେତେ ବି ଅଛି କିନି ଇଟା ସବୁ 50 ଟଙ୍କା। ଆର୍ ଇ ସାଇଡ଼୍ରେ ଥିଲା ଭିଡ଼, ଯେନ୍ ସାଇଡ଼୍ରେ ଅଛେ ନାଇଁ କେଁ, ସେ ସାଇଡ଼୍ରେ ହିଁ ଭଲ୍ ଜିନିଷ୍ ମିଲୁଥିବା ନି କେଁ। ହେଟା ତ ହେଲା କଥା, ନାଇଁ ଜାନଲା କଥା କେନ ଥିସି କହ? ତାପରେ ଭିଡ଼ ଭିତରେ କିନି ଠେଲି ପେଲି କରି ମୁଇଁ ପଲେଇ ଗନି, ଆର୍ ସବୁ ଜିନିଷ୍ କିନି ଇନ ଥିଲା 100 ଟଙ୍କା। ତ ମୁଇଁ ବି କାଣା କାଣା ଘିନମି, ଆର୍ ଟ୍ରେ ଥାଲିରୁ ନେଇକରି ଯାହା ଯାହା ବି ତମେ ଘିନବ 100 ଟଙ୍କା। ମାନେ ଏତେ ବଡ଼ ବଡ଼ ଜିନିଷ୍ ଥିଲା, ସବୁ 100 ଟଙ୍କା। ତମେ ଖାଲି ବାଛି ଜାନବାର ଅଛି ଯେ କେନ୍ ଜିନିଷଟା ବାହାରେ 100 ଟଙ୍କାରେ ମିଲୁଛେ ଆର୍ କେନ୍ ଜିନିଷଟା କମରେ ମିଲୁଛେ। ତମେ ଯେନ୍ଟା ଯେନ୍ ହିସାବରେ ଦେଖବ ବେଲେ କିନି, ଶସ୍ତା ବି ଯେନ୍ଟା 100 ଟଙ୍କା ଭିତରେ ବି ମିଲି ଆସୁଥିବା ବେଲେ ସେଟା ବି 100 ଟଙ୍କା, ଯେନ୍ଟା 100 ଟଙ୍କା ବାହାରେ ବି ମିଲୁଥିବା ସେଟା ବି 100 ଟଙ୍କା। ତ ତମେ ବାଛି କରି ଘିନବାର ଅଛି ଯେ ତମେ 100 ଟଙ୍କା ଭିତରେ କେନ୍ଟା ମିଲୁଛେ ତମର ଏରିଆରେ, ତମେ ଜାନିଥିବା ଜରୁରୀ ଅଛେ, ହେ କିନି? ତ ତାପରେ କିନି ଇନ ପୁରା ଖୁରି ଗିନାରେ କିନି ଏନ୍ତା ପତ୍ରେ ଭିଡ଼ ଥିଲେ ଯେ ସବୁ 100, ସବୁ 100, ସବୁ 100 ବଲବା କିନି ତମେ ଖାଲି ବାଛି ବାଛି ଘିନ। ଇ ଯେନ୍ ଟ୍ରେ ଥାଲିମାନେ କିନି ମନ୍ ଆସିଥିଲା ମତେ ଟ୍ରେ ଥାଲିରେ, ଲେକିନ୍ ଟ୍ରେ ଥାଲି ଟିକେ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ବଖରି ଥିଲା ବୋଲ ତ, ହେଥିର୍ଲାଗି ମତେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗ୍ଲା। ଆମେ ଯେନ୍ଟା ଘିନୁଛୁ ବଜାରରେ କିନି ସେଟା 150 ଟଙ୍କା, ଲେକିନ୍ ଇଟା 100 ଟଙ୍କା। ଆର୍ ଥାଲି ନାଇଁ କେଁ ସେଟା 100 ଟଙ୍କା, ଖୁରି ଯେନ୍ଟା 120, 150 ଏନ୍ତା ନଉଛେ ନାଇଁ କେଁ, ସେଟା ବି ଇନ 100 ଟଙ୍କା। କାରଣ ମୁଇଁ ଗଲା ଥର ଆନିଛେଁ ତ ସେଟା ମୁଇଁ ଜାନିଛେଁ ସେଟା ରେଟ୍ କେତେ ହେଇଥିବା ନି କେଁ। ତାପରେ ଯେନ୍ଟା ବି ହରେକ୍ ମାଲ୍ ବୁଲେଇ ଆନଲେ କିନି ସେଟା 30 ଟଙ୍କା ଲେଖା ନେସି, ତ ଇନ ସେଟା 20 ଟଙ୍କା ଲେଖା। ତ ତମେ ବାଛି କରି ଜାନିଥିବାର ଅଛି ଯେ, ଆର୍ ଯେନ୍ଟା କି ଗ୍ଲାସ୍ ହେଲା, ଆମେ ବଜାରରେ ଘିନମୁ ବେଲେ 50 ଟଙ୍କା, 60 ଟଙ୍କା ନଉଛେ, କାରଣ ଆମେ ନନୀର୍ ବିହା ବେଲେ ଘିନିଥିଲୁ। ତାପରେ ଇନ ପଚରାବ ବେଲେ ସେଟା 20 ଟଙ୍କା। ତ ସେଥିର୍ ହିସାବେ କିନି ତମେ ଦେଖିକରି ଘିନବାର ଅଛି ଯେ ତମକେ କେନ୍ ଜିନିଷଟା କେନ୍ ଭାଉରେ ମିଲୁଛେ। ତ ଭାଉ ତୁଲ୍ କରବାରେ ମନୁ ଆର୍ କେନ୍ ଭଲସେ ଜାନସି ବୋଲଛ କାଁ? ତ ବସ୍ ଇନୁ ମୁଇଁ ଥାଲି, ପ୍ଲେଟ୍ ଆର୍ କାଣା କାଣା ଏନ୍ତା ଟିକେ ନେଲି, ଆର୍ ଲାଷ୍ଟ ମୁଇଁ ଦେଖାମି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବି, ନାଇଁ ଦେଖାଲେ କେନ୍ତା ଆର୍ ହେବା ନାଇଁ କେଁ। ତ ମୁଇଁ ବି ଦେଖାମି। ତାପରେ କିନି ଇନ ସବୁ ବାଛି ବାଛି କରି ସବୁ ପେ କରିଦେନି ପଇସା, ଆରୁ ମୋର୍ ହାତେ ପଇସା ସରିଗଲା, ଇ ଦୁକାନେ ହିଁ ସରିଗଲା ପଇସା। ଯଦି ମୁଇଁ ପଇସା ଧରିକି ଯାଇଥିତି ବେଲେ ତ ଆର୍ କାଣା କାଣା ଆନି ପକେଇଥିତି ଯେ କେଜାନି। ବାକି ଯେତେ ବି ହେଲା ଠିକ୍ ହେଲା, ଯେତେ କମ୍ ଆନବ ହେତେ ଠିକ୍ କଥା ଏ ବଲ୍ସି। ନାସ୍ତା ଖାଏବାର୍ ପ୍ଲେଟ୍ ମାନେ ଆନିଛେଁ, ଆରୁ ହେନ୍ତା ତ ଗିନା ମାନେ ତ ବହୁତ୍ ସାରା ଥିଲା। ଏକ୍ଚୁଆଲି ଏନ୍ତା ଜିନିଷ୍ ମାନେ କିନି ଏନ୍ତା ମେଲାରେ ଆସିକରି ଘିନବାର୍ କଥା, ବହୁତ୍ କମ୍ କମ୍ ପଡ଼୍ସି ଆର୍ ବହୁତ୍ ଭଲ୍ ଭଲ୍ଟା ବି ଥିସି, ବହୁତ୍ ଶସ୍ତା ପଡ଼୍ସି କିନି। ଆମର୍ ବାଗି ଗରିବ୍ ଲୋକର୍ ଲାଗି ତ ଇଟା ଶସ୍ତା ଏ ବୋଲେ ତ, ଆର୍ ବାକି ନି ଜାନେ। ତାପରେ ଟିକେ ବାକି ବୁଲି ପକେଇଥିଲୁ, ଆରୁ ଆର୍ କାଣା ଖାଏମା କହ। ଇନ କିନି ଯେ ଜିନିଷ୍ ବିକିନି ଡାକୁଛନ୍, "ଆସ, ଆସ, ଜଲ୍ଦି ଆସ, ଇଟା ନେବ, ହେଟା ନେବ", ଯେନ୍ତା କି ଫ୍ରିରେ ଦେଲା ବାଗି ଲାଗୁଥିବା। ଆର୍ ଇ 100 ଟଙ୍କିଆ ବେଗ୍ ଉପରେ ବି ମୋର୍ ନଜର୍ ଟିକେ ପଡ଼ି ଯାଇଥିଲା। ମତେ ବି ଗୁଟେ ଆନବାର୍ ଥିଲା, ସେ ଗୁଟେ ଘିନିଥିନି, ସେଟା ଚିରି ହେଇଯାଇଥିଲା ନା, ଲେକିନ୍ ମୋର୍ ପାଖେ ପଇସା ନାଇଁ ଥିଲା, ଆର୍ ଦେବ୍କେ ମାଗବାର୍ ମୋର୍ ହିମ୍ମତ୍ ନାଇଁ ହେଲା, ତ ମୁଇଁ ହେଥିର୍ ଲାଗି ନାଇଁ ଆନଲି। ତାପରେ କିନି ଇନ ଆସଲା ପରେ କିନି ଆମେ ଚାଉମିନ୍ ଖାଇଥିଲୁ, ଜାନିଛ କିନି। ଅଂଶିକା ଆର୍ ଆୟୁ କହିଲେ ଆମେ ଚାଉମିନ୍ ଖାଏମୁ, ଲେକିନ୍ ଆମର୍ ପେଟ୍ରେ କିନି ହେତେ ଜାଗା ନାଇଁ ଥିଲା, ତ ସେ ଚିକି ବି କହିଲେ ଆମେ ନାଇଁ ଖାଉଁ। ଆରୁ ଝୁନୁ କହେଲା ମୁଇଁ ଚାଉମିନ୍ ନାଇଁ ଖାଏ। ତ ତାପରେ ବାକି ବଚିଲି ମୁଇଁ, ତ ମୁଇଁ ଆର୍ କାଣା ଖାଏମି? ଦୁଇ ଲୋକର୍ ଭିତରୁ ଦୁଇ ଦୁଇ ଚାମଚ ଖାଇଦେମି ବୋଲେ ତ ହେଲା। ଆରୁ ତ ଇ ଦୁଇଟା ଖାଇଲେ, ତାପରେ କିନି ତିନ୍ ଜଣକେ ଏକା ପେଟ୍ ଭର୍ତ୍ତି ହେଇଗଲା ଯେ। ତାପରେ ଆସ୍ନୁ ଫ୍ରୁଟ୍ସ ଚାଟ୍ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି। ମୋର୍ ଛୁଆମାନଙ୍କର୍ ପେଟେ ଏତ୍କି ଜାଗା କେନ୍ ଆଡୁ ହେସି, ମୁଇଁ ହେଟା ବୁଝି ନାଇଁ ପାରେ। ମାନେ ଏତ୍କି ସାରା ଜିନିଷ୍ ଖାଇଲା ପରେ ବି ତାଙ୍କର୍ ପେଟ୍ରେ ଜାଗା ଅଛେ, ଏବେ ବି ଫେର୍ କାଣା କାଣା ସେମାନେ ଖାଇ ପକାବେ ଜାନିଛ। ଫ୍ରୁଟ୍ସ ଚାଟ୍ ଖାଇଥିନୁ। ତାପରେ 20 20 ଟଙ୍କା ଇଟା ଜାନିଛ, ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଦନାକେ। ମାନେ ଗୁଟେ ତରବୁଜ୍ ତମେ ଯଦି ନେବ ବେଲେ 40 ଟଙ୍କା ଦେଇକରି ନେଇକେ ତମେ ଫୁଲ୍ ଫେମିଲି ଖାଇପାରବ ଜାନିଛ। ଲେକିନ୍ 40 ଟଙ୍କା ଯେନ୍ଟା କାଟିକରି ଦଉଛନ୍, ହେତେ ମେହେଙ୍ଗା କାଣା କହେବ। ମାନେ ଅଧା 20 ଟଙ୍କାର ହିଁ ଫ୍ରୁଟ୍ସ ଦଉଛନ୍, 20 ଟଙ୍କା ରଖି ପକଉଛନ୍। ତାର୍ ପରେ କିନି ସେ ଯେନ୍ ମଥୁରା କେକ୍ ଖାଇଥିଲୁ, ହାଁ, ତାପରେ ଇନ ଭୋଗ୍ ଦଉଥିଲେ, ତ ଭୋଗ୍ ଖାଇଲୁ ଆର୍ ଆମେ କିନି ଘରକେ ପଲାନୁ, ଇମାନକେ ବି ତାକର୍ ଘର୍ ବଟେଇ ଦେନୁ, ଆମେ ଆମର୍ ଘରକେ ପଲେଇଗନୁ। ତ ଇଟା ହିଁ ଯାତ୍ରା ବୁଲା ଥିଲା ଆଜିର ନର୍ମାଲ୍ ଗୁଟେ ଭ୍ଲଗ୍ ଭିଡିଓ। ମତେ ଆର୍ ବହୁତ କିଛି ବନାବାକେ ଇଚ୍ଛା ହିଁ ନାଇଁ ହେଲା, ତ ଏତ୍କି ହିଁ ଯାତ୍ରାର ଭିଡିଓ ଥିଲା। କାଣା ସବୁ ନେଇଛେ ଘରକେ ଗଲେ ଦେଖାମି। ସୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଯାତ୍ରା ଦେଖିକରି ଆମେ ଆସ୍ନୁ। ଏ ସବୁ ଶସ୍ତା ଜିନିଷ। ଘର ଲୋକମାନେ ଆସିଲେ କି ଏକ୍ଚୁଆଲି ଅଖା ଲାଗଲା ନା ସବକେ, ମତେ ବି ଝୁମରା ଲାଗୁଥିଲା ନା, ତ ଭାବଲି ଆର୍ କେବେ ଦେଖେଇ ପାରମି କାଁ, କାଲକେ ତ ନେଇକରି ଯିବେ ବୋଲିକରି। ତ ବେଗ୍ଟେ ଆନିଛେ ମୁଇଁ, ଜାନିଛ, ଦେବ୍ର ପଇସାଥି। କେତେ ଟଙ୍କା ନେଇଥିବା କହ। ପହେଲା କମେଣ୍ଟ କର, କେତେ ଟଙ୍କା ନେଇଥିବା, ତାପରେ ମୁଇଁ କହେମି। ଓନ୍ଲି 200 ଟଙ୍କା। ତାରପରେ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆନିଥିନି ଆଲୁ ମେସର, 30 ଟଙ୍କା। ଖୁରି ଜାନିଛ ଇଟା 100 ଟଙ୍କା, 100। ପୁରା ଲୁନ୍ଦକୁ ଅଛି, ପୁରା ବଜର ଅଛି ଜାନିଛ। ମୁଇଁ କିନି ବଜାରରୁ ଯେନ୍ଟା ଆନିଥିନି 120 ଟଙ୍କା ଦେଇକରି କିନି, ସେଟା କିନି ଇ ଲୋକ ଏନ୍ତା ଟଚ୍ କଲେ କିନି ଏନ୍ତା ମାନେ ଚଟ୍ ଚଟ୍ କରୁଥିଲା ବୋଲେ ତ, ବୋଲେ ପାତଲା ଥିଲା। ଇଟା ପୁରା ମୋଟା ଅଛି। ଆର୍ କିନି 20 20 ଟଙ୍କା ଦେଇକରି ନାସ୍ତା ପ୍ଲେଟ୍ ଆନିଥିନି ଇଟା ପାଞ୍ଚଟା। ଲେକିନ୍ ଇଟା ଟିକେ ପାତଲା ଅଛେ, 20 ଟଙ୍କା ହିସାବରେ ଗଲା ତ। ଦେଖୁଛ କେନେ? ଆରୁ ଦୁଇଟା ଥାଲି ଆନିଛେଁ, ଯେନ୍ଟାକି 100 100 ଟଙ୍କା ଦେଇକରି। ପୁରା ମାନେ ଦୁଇଟା ଥାଲି ଏକା 1.5 କେଜି ଓଜନ ହେବା ଜାନିଛ ପୁରା। ଆର୍ ଇଟା ପୁରା ମୋଟା ଅଛେ, ଦେଖିକରି ଜାନିପାରୁଥିବ କେତେ ମୋଟା ଅଛେ ଯେ। ପୁରା ଲୋନ୍ଧକୋ କରୁଛେ ଦେଖ, କଁସା ଥାଲି ବାଗି। ଆଉ କାନରଟା, ଯଦି ଦିନ ଯାଇଛେଁ, କାନରଟା ନାଇଁ ଆନମି କେନ୍ତା? କାନରଟା ଆନିଛେଁ। ଗୁଟେ ଜାଗାଥି ପଚରାନି କିନି 50 50 ଟଙ୍କା ବେଲା ଜାନିଛ। ଆରୁ ଏକ୍ଚୁଆଲି ସେ ହରିଆ ଠକୁଥିଲା 50 ଟଙ୍କା ଲେଖା ବୋଲିକରି। ତାହେଲେ ଆଗେ ପହେଲା କିନି 30 ଟଙ୍କା ଲେଖା ବେଲା, ହେଁ, ତାପରେ କିନି 40 ଟଙ୍କା ଲେଖା ବେଲା, ହେଁ, ତାପରେ କିନି ପଚରାନୁ ଯେତେବେଲେ କିନି ସେତେବେଲେ କିନି ଆର୍ ଗୁଟେ ଆସିକରି ନାଇଁ 50 ଟଙ୍କା, 50 ଟଙ୍କା ବେଲା। ତ ଥେଇଦି ଆମେ ନାଇଁ ନଉ ବେନୁ। ତାପରେ ଗୁଟେ ଜାଗା ଗଲା କିନି ସେ 30 ଟଙ୍କା ଲେଖା ଦେଇଦେଲା। ତ ଇଟା ଆମେ ତିନ୍ ସାର୍ ଆନିଛେଁ। ସେମ୍ ସେମ୍ ଟାଇପ୍ର ଏଖା ବୋଲେ ତ, ବସ୍ ଖାଲି କଲର୍ ଅଲଗା। ତ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ଯେ ଆନି ପକେଇଛେଁ। ଦେଖ, ଏଟା ଖୁବ୍ଟେ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ମତେ। ଆଉ ଏଇଟା ଗୁଟେ ସାର୍। ବସ୍ ଖାଲି ଆରୁ ଏତ୍କି ହିଁ ଆନିଛେଁ, ବେଶୀ କିଛି ନାଇଁ ଆନି। ତ ଆଜି ଭିଡିଓଟାକେ ଇନ ଶେଷ କରସି, ଫିର୍ ଗୁଟେ ନେକ୍ସଟ ଭ୍ଲଗ୍ ଭିଡିଓରେ ଦେଖା କରମି। ତ ସେତେବେଲେ ତକ୍ ବାଏ, ଗୁଡ୍ ନାଇଟ୍।